Waama diggoona beetote ogeet Kafi Televizhiin aade dabbechinoot, Kafi Televizhiin aadochi gooroch qanniti haninon yecha giddaton. Hanino yaabe Mihiret Maamiya Gogeddam taane. Cirooch beddaana gallaami gooro. Haanena waanno bishimmona. Gallame qeejjee irtenon biichi beeshittetona iberci ingaacon maccooch imooch kuxiyan shuuno qaawihe ingettete. Boonga kateme qeejjo gallame qeejje mooshenon beqqimmona kateme beechinon tokki ihaatite. Taammirat Hayilich daakko beete. Xoobooch danona yibbaatoon geddit Kafi guude inde qeejjecho doono Indaashawu Kabbad taatona maccona ibaareeta gawaateet shuunenaon qoppoona waammi shuune kaattenaon kotiyoch qannet xoobo tunoon gettitone. Katemoch gawaate beet uumiye shuunenao kuphiimminaone itit inde qeejjechino ebin koonjo immi dabbiyo qaawihe itone. Macco waana tii beet gallaame qeejjona xeppe uumiye echenaoch shittet wochoon imo qaawummo tunono tiijjitone. Waanno amone bitto maara shimtu salame gommana shuuno gaawi shabbit moyino kateme raggoch amone bishaayi beeto. Silezih shabbit moyino ceechoch wotta mangisto mone and shuuno bi gaawi kateme astedadero mone shuuneba maazagaajo mone shuuneba qexen qexen beet yaabechino mone shuune beeta mandero mone beet macco wotta bi waana qoye mone amo gommana shuuno gaawi beet mone. Boongi katame qeejje kantibeeno doono Asmaammawu Addem bo qoodoona kateme qeejjo goor goorona maccoon qoodiit ihaatiyoon bi gedoon malletechi. Macco waana ichet qoyitenaon xephiyoona meeti shuunenao gawaateyoon biritone. Maaci gomminaon daakka macco waana tii beet xephe uumiye echenaoch taatet wochoon imoch koonjo ima shuuneyemmo bi tunono digenitone. Macce irtenaon biishoch hakkim kantibe xoottoon neechona gaaco iche beeto bi tunono gettitone. Bonga katemoch ila ebiyaaf macco tiijji beet echenao. Wodde macco waane tii beet echenao, umi echenao, guddi guddi yagi gallame geejje echenao bono te beet qoodoch, ebi echenao, tii beet echenaona, tii beet echenaon bariyoona, ebi no ta maccoch giddon ebi af tiitinaon. Ebi tii beet echenaoche konjo immi geta, an beshet gutto maara shabattoch, wochono meto, ameto moche beton sheqqoona, ebi showa bees shuno gidde getena, layto beqqi beton mone, riporto wee giddeti sanado oge worgani minnone ketoche tiito, ebi geto amone. Riporto besheta showoch no ciinna beet, no aafo no ciinna beet, inde moone giddeto beeti worganone giddeto. Aroche wotta shuune shuuna no ciini gaata, ebiyaaf illa, ogeto tii beeto. Qannaye ketoch, gaace immirto beete. Gaace mochena, aro beet shuunechinao, tate gaaco machete. Barbare, gaaca gaaco iche hete ibet mootena, ebi af giiti qoppona maazzegaje woy qannaye kexoche, ila sheeroch giddi bedon giddiyocho, ebi kaamona, sheqqona, miixiyona, miixo moyishe waa beeti, evidence alli qoodoch, giit xoobona, irton gaachi bari qoppona, ara keeje barbare irtona yesheti asho aroche, ara keeje ashone, ara keeje shuunechinaon, bono kechemoch qeeje naxo ichete, ebina utta aroche bono kechite hach, shaddo beeto tunon and, macco tiijji, xiishona qoyto immite. Ebi shaddo beete, ebi shaddon kuphi hamo qaawihe beetone ikko. Ebi oyen wottaroch, boono kechi xaawoch dabbimoch, ashe ceecho, qaxxay shuuno tunoono, gogono cinet moo beete. Kateme qeejjona and bedda gawaatet shuunenaona waammi koonje kaattenaon yechi sane doono Asmaammaw Addemina giddeta ihaatiyo giite. Xoobon qoodetinao daggoche ikkikkenao boono immit qoyitona katemen beyechinawoch mashaamitina shuchiti tuniyoch gawaate beet shuunenao kuppe dabbemoch echetete. Macco waana tii beet gallame qeejjona xeppe uumiye echenawon bariyona biisho qaawihe no itete. Xaat bekke beet shuuno. Bare showotteno wodde daawono guuddano tiinna beeto. Shuune beete, showee koto, showee bootee koto shaahiyani katamooni shuuneeto shaahiyaano qajjii beeto, shuuno shuune beete. Katamoch and no wodde shaddoone no macco qaawo beeto, wodde shaddo gedoche no yaabecho qiicce beeto, tunebaani illa shaddoon ikke kaalleyo hakkeyanoone. Hama dabbona shuune beetochena and wondino, ogetino kantibeno doono Asmaamma Addeme gidditone shuune shuunenaona getone. Danet irtenaon, macco tiijji beet echenaon. Wotta echoche ikka gutta geta wotteto mullin ikke kaallocho hakkiyache. Wottetinaon wotta and gutta maara shimitto shuune bedenaon ina bariyona gidditone getone. Ebba gudditochena illa no and ciinnemona no beetochena, hin gooroch, gutto maara shabaattoch no katamen uumiyoch koridero geta illa, taato waane kinditi yamoona, yamo yesha shuune beetochena and gaawe shuuno, batti batti macco digene shappoona, macco shuutetin no beetone getone. Andotta shuuneton ciinni macco emiri beetinno. Tookki neexe itaachoy macco shuuni beet shuuno beete. Ebi koridero illa katamen baatun yaanoomon, katamowen daggoch beetino, shirte xuggochona baalagare koriderona, shuune begeta, and wodde xuggenao baalagare koriderona, boono booto, boon shich ichetona getone, tacha ichetona, woye gaawe michi baddona, woye shinatona, ballona gaawcha shuune begeta, shuuno yeche betinno beete. Ebin shuunoch illa taato ane baashtono nuqeemmo. Macco biichi macce gidoone getone. Ebin macco bi gido ari bidaamoch illa wodde kaal shallige, shadde xoobo no katamono, no xuggono, no tokka shuuna no beet qoodoch xuggono, shuune be shuunenao beetete. Illa taciinno mona in Boongi daggochi shuunet shuunenao. Hanach inji wona reportono illa giddate gamnona. Wonna bigata hullochen biti togeto hakke hella. Hin guttenati daggochi, baqa, woge itito mone, shuunet shuunenao. Lata hin tabushittuno nalla Boonga yaga ciinnet, wodde shuunenao ciinnet. Malkaam astadaadar guudochi shuune shuunenao. Taciinno mona wonna eefi beetone. And gin in guttenati daggoy taciinno mona iberoon imirki beetone. Imirki beeto tayito amone, mazagajoochon beeton, gabi biiroochon hama ciinneton mulo min woge itito mone baqa ale imirki bemoon batalay kantibona shuune be shuunenao gamnona bekke benaone illa no ciinnetone iberoon no miixabeto. In kobilistone yeshet moyo wottayin shuwaale ashenaochi tikki xaaocho shaayochina kaamboch no begi gata ine Boongi kaamboch oogichi galletemmone. Ingaanecho Lewi Hoteelona yeshet moyo no ciinnet moyo tikon immii kexinao boono shuune muntuni ashenaon imirkitone. Tonebaan arooch ikke moyona beebemo hakkete qaccoon shaccimo gata giihecho qaccoon arooch asho yeefe betinno beete. Aroon qaccooch barigit bajeeto shappo hakke, gin aro iqidoocho yechetone. Qacco shachi asho imiri kechi bi giimo gata teqoriti beetone eboshi taate mo gata. Ihaatiyoon qoodeetinao waane tiiti echenaona qoyitenaoch xooboon yaabitinao waana wochoona biriyoona ichete. Ciirocha waammoch gawaateem shuunenao toommoch kaatto koteta injo tooccite. Taato maccowan kindi irtoon elloona biishooch daqqi daqqoona shuune bibeemon Kafi Gude Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleno doono Axinaafu Hayil gettitone. Shiishindi katame qeejjocha macce ihaatiyo giite. Antene Fiqaadi daakke shoqqo ichite. Xooboch danet Kafi Gude Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleno doono Axinaafu Hayil biriitoomon, Bilxiginne Paarti koceyoy af maccowaane tiibet echenao taatoona wotte qayin haboona gallame qeejje irto tuneebe yagoon getona. Shadde taato koceetoy hach maccowaan katinona bekkebet irtenaon daqqi daqqoona biichibe danehe itonam. Doono Axinaaf daakkona katamo uumiye shuunoona af kechito tunoon getona taatoye besheta kitaamte gaannechinaona gawaate bet uumiye shuunenao barenaoch shaahaaniyo tunemminaone itonam. Shiishind katame qeejje kantibeno doono Habtaamu Gabreyesuus katamo koceetoche tiija gallame qeejje irtenaon biishoona meet shuunenao shuuneyon gettitonam. Xooboch ihaati sanadon giddit kantibeno gallame qeejje irtenaona katamoch gawaate bet shuunenaon gamnoona giddeta ihaatiyo giitam. Xoobe qoodechinao immit qoytoona wodde natinaoch giddeebe yagit meeti echenao shadde taatoona biisho daneebe womon tiijitetam. Macco uumiyoch bet niyoona ibaariyoona kupho tunoon malletet qoyte immechinao. Ebiyo macco taatoch ga'och tunoona dabbimocho shuuniyem uumiye shuunenaoch boono dego kuphi dabbeminao tunoon biritetam. Bilxiginne Paarti shooye daqqono tunaba kitaamtoch bi shuune bet shuunenao toommoch shaddo bekke bet qoodoch taato galletiya beddiye itetam. Katame daggoch and bekke bet shaddo meeto bi tunetana tachiya bede mooshenaon daamona taato tachemmocho echetetam. Shiishind katame qeejje kantibeno doono Habtaamu Gabreyesuus maccowaane tiit echenaon daamona shuunoch hechemmo tunoon tiijitonam. Doono Habtaam daakkona maccoon gaachecho tuniyoch meet shuunenao maccoon ibaariyoona shuuneto tunoono gettitonam. Gurmaashinaon gaachecho tuniyoch shuune malle hallocha koceyoona shuunoch giijje shuuno shuuneyon getona taato maccoona tookki ibaariyoona katamoon bare diccit katamoona tophiyoch koonjo ima shuuniyemmo tunoon gettitonam. Kafi Gude Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleno doono Axinaafu Hayil boo qoodoona katame daggoch beet macco ubba uumiye shuunoch koonjo imona katamon gabiye daggiyo tuniyo qaawihe itonam. Ikke asho ikke gafo qaawihe it doono Axinaafi katame daggoch beet shaba uche gafo yeeyona yeeyittinon xiishiyoch shuuno qaawihe itonam. Abommono doyo shijjerocha im yaabe qaaron toococh shakkiyoch yagitona geenet doye kexinaon maccoon ibariyona shephe shuuno kuphiyo qaawihe itonam. Doono Axinaafi yeshiyona katame ooge mallechi bi tunetoch beshoon uumiyoch dambe kindibet wochenaon gawaato qaawihe itonam. Xooboch shiishindi katame qeejjoche kaachet macce kuxina'o, katame qeejje taate yaabechina'o, gibene niheena'ona qoodech kuxina'o danetete. Qaawe bocce uumiyona teephe yeyona yeeyittinon xiishoch goye gatte qoppechinona yaabechino kuphe shuuno qaammotino gettete. Awuraaddi katame qeejje goyo interpirayizona transporte kilastero 2017 goye yunite gawaatona 2018 yaame toommoch ihaatiyon geddite. Katame qeejje taate dane mooshoche dane taanon Birukitayit Biraan dabbi mummon giddi emine. Xooboch danet Awuraaddi katame qeejje kantibeno doono Taarreqeny Hal gettitommon goye shuunon kuphiyona waamiye gooroch beshe daachon koberoch katame yaabechina'o qaaxene yaabechina'ona gatte wullena'o koonjoona shuuno qaayemmotonon gettiton. Yeyoona yeeyittinon xiishoch bulli qoodech kuxina'o boono qoodon keyo qaayemmotonon gettichi beshe daachon deewoch shuunoona irteena'on kettiyona yeyoona yeeyittinon xiisho qaawihe iton. Qaawe bobbe uumiyona gaawe daachon koberoch yaabechina'ona qoppechina'o koonjoona shuunoona gochi qeechina'on dego quye motonon gettiton. Bari bare aacon gaachona katamoona yechet qaawe bobbe uumiyon daachecho tunoyich shuuno qaaye motonon shalligichiton. Awuraaddi katame qeejje Biltsiginne Paarti kore kechi inspekshinona shuure komishine hille wullenona goyona interpirayizona transporte kireeno doono Faasika Kifil gettitommon haduri qaawe bobbe uumiye shuunena'o ebiye aaf beet shuune yawoche keyona ikkittinona shuunona gaawe daacho kebero quye motonon gettiton. Xooboch katame qeejje goyona interpirayizona transporte goye qoppechino doono Belachew Wolde Giyorgis sanadon giddiiton. Goye gatto shuune beet pirojektena'ona pirogiraame deggon bi gabet shuunoch heechona maccon gaachichu tuniyo qaammotinon Bixxi dubbiye goyo kitaamite quyona ibaare shuune koore kexo arichite. Dubbiyocha maayi shafire kuphiye pirogiraame 2017 gawaate qoppo giite. Dubbiye taate dane mooshoche dane taanon Beetelem Mimir dabbi momon giddi emine. Pirogiraamo gochi qeechina'och andire teknolojina'on arichiyoch meeti shuunena'on gawaatito tunemmona umiye gattona pirojektena'on yechet goorona xurittinona toochiyocha gallaame gawaato kobereyo bireetem. Aacon bobbi gaache shuunena'o pirogiraamona gaawe gawaato bekketo tunetaana mesne kocena'on shuunoch giijjona yeyona yeeyittinon xiishoch giit qiicco giishecho tuno malletetem. Pirogiraamona gawaate beet gawaatena'o kote shuunena'on deggimmina'o tunon digenona. Konjo moye pirogiraame wuttobach tunena'o qoppechina'owaana bekkete gettetem. Shuune bekkiye gawaatena'o tatetinnona gawaatona maccena'och dojjimminnona tuno qaawommotino tiito tunemmona gawaatena'o animona kitaamite kepho shakkiyaaninnona tun beddiye gettetem. Ubbe pirogiraame shuuraarena'o daachon xephiitina'o tuno qaawihe gettetem. Mesne kanaalena'on xallayona qannayo heboommono kitaamitoch beet bude bariye shuuno gawaatona gochi qeechina'on shuunoch giijje kaatto kotetem. Xooboon istiringe komiite kicech dubbiye inde qeejjech doono Daagmawi Maammina dubbiye goyo kitaamite quyona ibaare shuune uumiye koore kechi wulleno yaabona pirogiraame istiringona teknike komiite naayina'ona yaateyo giitem. Maccooti jibet gallaame qeejje irteenon goorona biisho daqqi daqqona beet koceena'ochi wuttoone ingettete. Eb gettito Waachi katame qeejjocha giit macce ihaate xoobochenane. Fitsum Tashom xaa'oche qanne shakkiton Taaddese Woldesembet dabbi momon giddi emone. Macce ihaate xooboch danet Kaf gude dege taate ceekkech doono Taakkile Taammiri showeti qona dico xiisheemmo macco waane tiibet gallaame qeejje irteena'on goorona tate hinnoona biisho qaayimmo tunon gettitone. Taate gaace immi shafire toommoch dabo hallibet kuxina'on konjo immi dabboona, maccona tookki ihaatiyona shaaddon daamona gattoch bekkebet irteena'on biishocho qiicco giibete itone. Bare kaattona, gibene shigona, tatiyani echena'on giddiyona taaton waatiyoch gedoch qiiccebet kuxina'o beemo xiisheto tunemmona, boono meeqqeqqemmocho shalligichitone. Waachi katame qeejje kantibeno doono Hunenya Taaddes boqodoona katemoch bekkebet gaace immi hinnoon xephotuniyona gallaame qeejje irteena'on bariyona wocho imoch gaaci immi xoobo tunon arichitone. Xooboch katame qeejjoch bari bare kuxoche kaachet maccena'o, showe geenena'o, gibene yaabechina'ona bari bare ciinnim kuxina'o danetete. Xoobe qoodechina'o daggoche qoyiton immitina'o, katame daggoch gawaate beet umiye shuunena'o, macce echon wochibe waabeetina'o tunon biriitete. Qoyite immechina'o daakkona, eboommi xoobe qanno gallaame qeejje irteena'o biishoch ooge heno kachemmo tunono gettitete. Bare ga'ona, katame umiyon shittiyoch tollo tune beet mooshena'on tijjona, waammocho bare katamena'o shaggit daqqoch shakkiyoch, daqqi daqqona beet kuxina'och degona dabbona kuphemmoch shalligichona, boono qoodon kechemmina'o tunono xiishitete. Oogeet no ade dabbechinot, gooroch no qanne taanenooch dabbit no shaahete hane no. Yaababe Mihiret Maam yego geddetechis no ade qanne no tokki gallame qooro.